بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله والشكر لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Ya, ko de tapala, isabbaraki. Kita bermaulid ingin menumbuhkan cinta kepada Rasulullah. Sitongenna makie. Iya jama-jamangnge engka ijama iyasewe, tidak semua orang sepakat. Iya mammaulu'e, Pak, dena iya manenna tauwe sepakat. Ada yang menganggap perbuatan ini adalah perbuatan yang dilaknat oleh Allah. Ada yang menganggap. Karena menganggap ini tidak ada dalil. Degaga dalelena. Iyaro maulid e termasuk perbuatan bid'ah. Jadi, kalau ada yang mengatakan maulid adalah bid'ah, memang engka pendapat. Tapi kita tidak sependapat dengan itu. Ento? Ya, kita tidak sependapat. Ya, ko engka tau makkeda engkaga dalelena maulid e, maulid itu dalilnya hadis Bukhari Muslim. Dan itu sahih. Ketika Rasulullah ditanya, "Kenapa engkau berpuasa pada hari Senin?" Makkeda Nabitta, "Karena hari itu saya dilahirkan." Jadi Nabi bersyukur atas kelahirannya, maka dia berpuasa pada hari Senin. Ini menjadi konsensus hukum di ulama kita. Puasa pada hari kelahiran itu sunnah. Meka taneki, esso aga tajaji? Hah? Hari Selasa, puasa hari Selasa. Kalau hari Rabu, puasa hari Rabu sebagai tanda kesyukuran. Itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Maka dapekko ni pe Ustaz, mappuasa Sining apo ka iya? Siapa yang puasa hari Senin, maka dia puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Dan siapa yang puasa pada hari kelahirannya, maka dia mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu satu hadis dua hukum. Tapi aga barakka'na ko engka tau mappuasangi esso jajiangenna, degaga lasa wedding solangi watakkalena. Itu padilanya. Kalau mau tubuhnya tidak cepat keropos, tidak cepat rusak, maka usahakan puasa pada hari kelahiran. Iyami ko dena taingerangi. Sana puasa pada hari kelahiran, cuma maderri mi de nirisseng. Kada esso aga to jaji. Ini yang jadi masalah. Ya. Usahakan puasa. Ko taingerramui makkeda esso aga tajaji, tappuasangi. Insya Allah, itu untuk kesehatan. Ya. Cukup sholat sunnah subuh. Assempajang sunnah subuh ki, rakaat pertama sesudah Fatihah, tabaca Alam Nasrah. Rakaat kedua, baca Alam Tara Kaifa. De nakennaki obat tulang. Itu obat tulang sebenarnya. De nakennaki peddi lekke sibawa peddi uttu. Itu obatnya. Dan itu dipanjangkan umurnya. Iya. Tapalamo to? Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Kalau pejabat, ambil Alam Nasrah rakaat pertama, Li Ilafi Quraisyin rakaat kedua. Kenapa saya katakan? Nasaba iya ko pejabat, biasa mega benciwi. Banyak lawannya. Tamanya kalau di pejabat-pejabat publik itu berat. Makanya baca Alam Nasrah rakaat pertama, Li Ilafi Quraisyin rakaat kedua. Apa gunanya? Imamul Ghazali dalam kitabnya mengatakan, siapa yang melakukan itu pada sholat sunat subuh, maka tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai selamat. Iyami ko meki lolongeng appalang maraja, rakaat pertama Qul Ya Ayyuhal Kafirun, rakaat kedua surah Al-Ikhlas tiga kali. Pada ko massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Itu hadis dalam kitab Hasinatul Asrar. Idi mani kega me taamalkan. Meki mala pabbura peddi lekke, engka to. Meki mala pake salama, engka to. Meloki lolongeng passidekka maraja, ada juga. Kalau mau kumpulkan semua, rakaat pertama Alam Nasrah, baru Qul Ya Ayyuhal Kafirun satu kali. Rakaat kedua, Li Ilafi Quraisyin, Alam Tara Kaifa, baru baca Al-Ikhlas tiga kali. Tala maneng ni? Kemudian, kita mau cinta kepada Rasulullah, makanya iro tau panritata melaksanakan maulid, magi na maulu untuk menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Maulid bukan perayaan, tapi peringatan mi. Makanya mengingatkan dikatakan peringatan. Iparingngerrangiki ampe-ampena Nabitta, sifat-sifatna Nabitta, salompe madecenna Nabitta, bagaimana Rasulullah kepada istrinya, bagaimana Rasulullah kepada anak-anaknya, bagaimana Rasulullah kepada tetangganya, bagaimana Rasulullah kepada sahabat-sahabatnya. Iyaro melo yaggurui, bagaimana kecintaan kedekatannya kepada Allah, bagaimana adabnya Rasulullah, bagaimana kehidupan sehari-harinya. Iyaro melo yaggurui. Tapi engka siddi hal penting usampaikangngi, bagaimana cintanya Rasulullah kepada kita, Pak. Maga tanrena pappojinna Nabitta lokko ridi, sampai-sampai Rasulullah mengatakan, "Ketika umatku datang kepadaku dengan membaca salawat, maka Allah dan malaikat bersalawat kepadanya." Iyanatu ampai, ciddi salawat laikiri lokko Nabitta, 10 salawat rewa lokko ridi. Magai? Iyaro Nabitta seperti wadah yang sudah penuh keselamatan. Pada ko engka ember, pennoni wae, tapi itambai wae, lebbi megai tabbolloe naiya tamae. Makko matitu salawa'e. Karena Nabi sudah dijamin selamat, illau doangengngi salama, maka lebbi megai tabbollo asalamakeng lokko to mangillauwe dibanding yang dia kirimkan kepada Rasulullah. Dan satu-satunya yang dilakukan oleh Allah adalah salawat kepada Rasulullah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Puang Allah Ta'ala jolo massalawa lokko Nabitta, nappa nasuro tau mateppe'e. Bayangkan, Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Yaitu ampai Nabitta ko yolli okko Puang Allah Ta'ala, dia tidak pernah menyebut namanya secara langsung. Kalau Nabi Adam, "Ya Adam, ya Ibrahim." Tapi iya ko Nabitta, "Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi." Itu gelarnya yang dipanggil. Mega tau makkeda, "Yako mammaulu'i tauwe, Pak, perbuatan yang dilaknat oleh Allah." Jawaban saya singkat. Yako naceccai Puang Allah Ta'ala tau mammaulu'e, mammaulu' gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Syekh Muhammad Nur Makassar, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, gurutta Kali Pabbaja mammaulu', gurutta Kali Bone mammaulu'. Bikene ilaknat i tau mammaulu'e, Pak, maka ulama itu tidak mungkin menjadi seorang waliullah. Wali itu kekasih Allah. Iyaro bakkuncinna. De' namungkin mancaji wali gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Nah, dia maulid keliling, maulid Isra Mi'raj keliling. Mabbarasanji gurutta. Seandainya perbuatan itu dicela, dilaknat oleh Allah, maka tidak mungkin dia diangkat menjadi seorang waliullah. Tapi mammaulu', mammeraja, perbaiki ibadahnya sebagai tanda kecintaan, layyakka mancaji wali. Iya. Maka ini menjadi pelajaran untuk kita. Kayaknya anak-anak kita ajarkan. Cuma iya ridi tau matoatta riolo madodongngi sikolana, tapi matanre pahanna. Cuma anak monri makkokkoe matanre sikolana, tapi madodongngi pahanna. Sisala memang. Iyako madodongngi sikolana tauwe namatanre pahanna, berarti de'tu sininna naoloiye, sininna pakengkae, namaknai maneng. Pasti ada maknanya. Tapi iyako tau matanre sikolana namadodo pahanna, sininna najamai tauwe, naparotes maneng. Coba gare' titai. Beda. Jadi, iya nengka tau matanre pahanna, berarti iyatu bisa memberi makna terhadap segala sesuatu. Makanya, saya wasiatkan, saya bahasa Indonesia atau bahasa Bugis sini? Oh, mabbicara Ogi, Kak? Oh, iya. Taroni pale, mabbicara Ogi. Iyatu Nabitta, Pak, Bu, sipa'na engka ko lokae. Jaji, de' wakkeda Nabitta loka, sipa'na Nabitta okko lokae tita. Iyatu lokae de'gaga de'na malempu. Satu. Batang pisang. Utti, ya. Ah, utti. Lihat utti. Titai uttie. Malempu maneng tu batanna. Engka ga majjekko? Nalebbirengngi rojoe kongka. Yako matane'i buana dia cuma miring begini, tidak akan bengkok. Sipa'na Abu Bakkareng malempu, engka baca-bacana tau matoae riolo ko melo sompe, tapi tania baca-baca, makkadai, iyako meko lo sompe, engka pakeang mupake we. Aga? Iyako melo ijokka nasuroi, Abu Bakkar tettong riolona, Ali tettong ri ataunna, Usman tettong ri abiona, Umar tettong ri monrinna, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Ah, itu. Baca, tania baca-baca. Aga pale? Pakeang. De' nibaca, ipakemi. Abu Bakar tettong rioloku. Abu Bakar itu As-Siddiq, bettuangenna, pajokkai lempuena. Iyamu malempumo, pasti berhasil ko. Kanan Sayyidina Ali, itu iman. Teppe'mu pakei. Yako makanjai teppe'mu, maccio tu Usman sebelah kiri, waramparang. Karena Usman itu kaya. Jaji ponri abiowi waramparangnge, ponri ataui agamae. Agamae jolo murusu, nappa murusu waramparang. Nappa Umar ri monrina, Umar itu berani, bettuanganna, waraniko, aja mulari. Kamakkiro, yopu idi ibacai, de' naberhasil. Nasa salah tareka, Kak, de' nasalah tareka, salah paham. Coba. Itu falsafah orang Bugis luar biasa, Pak. Makanya, batang utti napatama masigie, tapi mega parotesi, nasa de'gaga aya'na siba hadese'na massurongngi patama batang utti. De' memang to gaga, tapi tacobai gare' bali. Engka toga aya'na siba hadese'na matteangngi patama batang utti? De' to gaga. Iyami ko makkeda, de' nawedding mattaneng loka ko masigie, mattaneng utti, namo iya sepakat to. De' nawedding. Cuma itu diambil sebagai cara untuk memahami sesuatu, batang pisang lurus. Iyanatu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessikelling nasaba getteng. Akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasilaingeng. Alai sipa'na wae, nalai mariawae, namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna, tetto batakko nasaba lempu, mubessikelling nasaba getteng. Bessikelling itu adalah baja yang tidak bisa dipanjangkan, kalau mau dikasih panjang, bettuanganna atetteri onromu, istiqamah. Akkawaliko nasaba ada tongeng, artinya kulil hakka walau kana murran. Dan begitu. Yang kedua, pisang, Pak, yako mabbuai, aganna yolo pita? Buana atau jantunna? Jantung. Kenapa jantung dulu? Itu pesan. Setiap yang kau mau lakukan, awali dari keikhlasan. Semakin besar keikhlasanmu, maka semakin besar hasilnya. Tapi kalau kecil keikhlasan, cedde tonya selekna. Itu pesan. Makanya, kalau mau tahu pisang yang banyak sisirnya, lihat jantungnya. Kalau besar, banyak isinya itu. De napada embere e, biasa maloppo embere e, cedde isana. Engka to mabiccu embere na mega isana. Kalau pisang tidak. Yang ketiga, pisang itu, Pak, kalau dikupas kulit batangnya, semakin dikupas semakin bersih. Sama di dalam dengan di luar, degaga bedana. Iya ajue olina makeddoni laleng, pisang tidak. Semakin ke dalam, semakin lembut. Aga artinya? Bicarammu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naliangi mupoleangngi mupogau. Itu hakikat itu. Kemudian pisang, Pak. Kalau belum pernah berbuah, depa nengka na buah, naitabbang, pasti menre maccolli. Tapi iyako purai mabbuah, tatabbangi, tidak mau. Kenapa? Itu wasiat. De umelo mate, narekko depa gaga assele uparolo ko lino. Artinya, jangan tinggalkan tempatmu kecuali engkau memberi manfaat kepada sesamamu. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Itu falsafah. Magi nengka sokko? Iyanaro sokkoe, asal katanya sitongenna sukku. Kemudian bahasa Arabnya sakat, sekke. Yatu ampai beppae makkedai katiri salah. Hah? Itu bahasa Bugis. Al-Katiri itu bukan bahasa Bugis, itu bahasa Arab. Al-Katiri dari Al-Kasiri, itu suku cucu Rasulullah dari Hadramaut. Dari Lembah Siat itu terbagi 10 subsuku. Itu yang membawa Islam masuk ke Nusantara. Makanya Al-Katiri Solah, makkedaki Katiri Salah. Makkedai solawat, makkedaki di Suwella. Makkedai barokah, makkedaki di Barongko. Apang, makkedai afwan. Paso, makkedai fasalli li rabbika wanhar. Semua kue itu diberi nama dengan pesan-pesan agama. Makanya beras itu ada dua bahasa Bugisnya, berre sibawa werre. Kalau dia mau taburkan ko mappabbottingi, makkedai berre dari kata birrul walidain. Tapi yako melo imnasui, makkedai werre dari kata wara. Itu bedanya, Pak. Itu waliullah kasih nama. Iya, idi yang rebami. Kemudian telur, magi na tello, ko mammaulu i tawe? Telur itu kan dega makanja libunna to. Manusia itu tidak ada sempurna. Engka tau makanja bere jama'na tapi masekke massumbang. Engka tau magala massumbang tapi makuttu lao mabbere jama. Engka to tau magala massumbang, magala lao mabbere jama tapi dega bali bolana ne masih cocok. Tidak ada sempurna, pasti ada kekurangan. Iya, telur itu tiga. Olina, salakanna, ulaunna. Olina simbol fisik, lari ke syariat. Salakanna itu simbol hati, lari ke hakikat. Kemudian ulaunna itu simbol pikiran dan kalbu, kemudian lari ke makrifat. Makanya syariat, hakikat, makrifat. Iyatu ampai sibawa tapi dena sigaru. Manusia juga begitu. Bicaranna, pangkaukenna, atekana sibawa tapi dena sigaru. Engka tau makanja bicaranna tapi maja akkalenna. Yako siolangi iye, tapi sisana to made iye, iyana tu maega. Ini yang banyak. Mega pakalasiang. Anja kadona, masih di tai bembe. Nah, makanya sokko, yatu sokko e siama. Makanya orang tua dulu, yako mappatemmai ko mangajiwi, maggere manu, angka ciddi manu, tidak dibuka-buka. Sitonra-tonra maneng, angka upi pannina, kamopi ikkona, katiallonna. Manu dari kata amanu, sukku, iman yang sempurna. Yatu ampai napallotto manu e ciddi. Itu. Itu semua falsafah, Bu. Jadi namo de gaga iyaro jaji to, cuma iyato matotta riolo nasaba de namatanre sikolana, okkomiro carana ni Pak Guru makkada itai uttie. Okko itu monro sipa'na nabitta. Iyanaro nacciori, sehingga namo matasa uttinna tau ko dara'na de to natebbangi. Yopo anak monrie, depa namatasa nalai. Itu. Begitu. Ini ilmu. Kemudian, bagaimana kita cinta kepada Rasulullah? Nabitta, dia akan memberi syafaat. Dia yang pertama membuka pintu surga, tapi ingat, dia juga yang terakhir masuk surga. Rasulullah pertama masuk surga dan dia pun terakhir. Magai? Karena dia berbolak-balik ke neraka mengambil umatnya. Makanya, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, yang pertama, mimpi ketemu Rasulullah. Walau hanya sekali. Mimpi ketemu Nabi. Saya kemarin sempat dikasih amalan mimpi ketemu Rasulullah. Salah satunya adalah menahan jangan pernah marah dan jengkel selama 40 hari. Jangan marah selama 40 hari. Biasa kita, Pak, sibalikanna. Akka 40-i macai siesso. Iya. Nateddu anakna nacairi. Moto anakna monro takkajanna macaisi. Nasuro lo dio anakna naleme-leme macai toi. Pura dio anakna natarobangi handukna nacairi toi. Nasuro anakna lo mabbaju-aju nacairisi. Pura mabbaju-aju anakna natalai lipakna macai topa. Nasuro lo manre anakna mattengnga-tengnga nacairisi. Pura manre anakna de napabbiringi pannena nacairi topa. Suro lo massikola anakna millau dui macaisi. Noi anakna mappangerre motoro macai topa. Karewa anakna pole massikola langsung manonton nacairisi. Naludu wajunna naludu bawangi nacairi toi. Nasuro si lo manre nacairisi. Iya, akka 40 metti macai siesso. Iya nangka tau makko tu, Pak, masija matoa. Dalam ilmu psikologi, orang yang marah satu kali, 40 sarafnya putus. Tapi ketika dia tersenyum, itu tersambung kembali. Nah, makanya banyak senyum. Makanya Nabitta makkeda, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah." Engka tu passidekka malomo ladde, Pak. Degaga modala'na. Timuriawae bawang lai getta lai yawa na lao benreng. Engka nappalanna. Degaga modala'na, tapi makkedami sadaqah, de nakkeda infak. Nasaba iyako infak, waramparang. Iyako sadaqah, bisa tanaga, bisa sikir. Makanya ko de tulle massumbang ko masigie, illau doangengi pangurusu masigie na salama. Illau doangengi tau massumbangi. Pak, mega to tu tau, de tona nassumbang, toli mapparotes topa. Tapi makko memang titu, Pak. Pada mitu pangurusu masigie, patanrupa tu. Angka pangurusu masigi tu goncing Inggris. Angka to goncing pas, angka to goncing pokka, angka to goncing polo. Kego siasa goncing Inggris, iya tu goncing Inggris e kenro-kenro itaro jaji. Alena mappatuo lampu, alena to mappajala kipas, alena to patuo APC, alena to mappangaji, alena to massaring, alena to mappel, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Goncing Inggris iya tu. Angka tau makko atu. De ga alena maneng mejamai? Mabbantu panitia te, alena to mappasipulu pante, alena to mabbagiangi. Alena to bang, alena to kama, alena to imang. Goncing Inggris iya tu. Angka to panitia, goncing pas, ciddi mi naissa najama, mappatuo lampu bawang. Yani suro mappatuo radio nasa de wissangi. Angka to panitia makko atu. Angka to panitia, goncing pokka. Mappatuo lampui nasolangi lampue. Mappatuo radioi koslet listiri e. Neje gaga. Engka to makko atu, engka to goncing polo. De nengka nubba. Tuli teddeng. Iyami ko pelantikang te nengka. Name mabbage impa tengkai mubba. Eda pura tedde si. Goncing pokka iya tu. Makko mettoi. Sabbara patu ko masigi ijama. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang. Apa de tu gaga deceng na dega tantanganna. Luqmanul Hakim pernah membuktikan, malai unta, nasuro anakna makkeda, "Mego mitai nak, sininna jamai protes maneng tu." Malai unta narenreng. Anakna rukkai monrinna, Luqmanul Hakim renrengi yolo. Lalo ko siddie kampong, tappa makkeda tauwe, "Engka tu tau bodoe. Masa de nienreki? Namagala moro untaewe." Nasai nak salaki, apa de to menre. To menre dua, yakkaduaiwi. Sisenna nola siddie kampong, nasala tau palemmuna nyawana. De mananna-mananna mitai untae maka tana. Nakkaduai, napodangi anakna, nasamatana ladde garena, salai, noko pale, iya payase, iko narenrengi. Nadapi siddie kampong makkeda tau, wela tau matoa palemmuna nyawana. Napallaleng anakna, nappa alena maka nyameng nyawana yase. Salasi. Podangi anakna, nasa iko nape menre anakna iya renrengi. Nadapi siddie kampong makkeda la anak-anak padorakana, napallaleng ambokna, nappa alena yase. Maka nyameng ite gare. Makkeda Luqmanul Hakim, de to menre salai, menre duaki sala toi. Iya menre sala toi, iko menre na sala toi. Pakkoiye, la iulei siseng iya untaewe. De pa natamo ko siddie kampong nakkeda tau, welesseko engka tu tau jangeng melo lalo. Iya de ga cocok. Makko tu pejabat e, Pak. Malai katatapan, salai iya. Mabbagei, makkedai makkampanye, massogo, de nabbage naseng maka sekke. Itani gare. Maja ilalengnge naseng meyaki bua kolla bale. Makanja ilalengnge, de tu namario, naseng siponengi pura yaspal lalengnge, cappu manukku naleppo to. De metto gade cinna, sala maneng. Makanya ulama kita mengatakan, jika engkau memulainya karena Allah, maka jangan pernah berubah hanya karena penilaian manusia. Tetaplah engkau berjalan di mana kau memulainya. Karena akan engkau sampai pada di mana kau memulai. Makanya penting yasengnge niat. Makanja niat e, meki lo mammaulu, pakanjaki niatta. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak, maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli e Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderri ka Pak tasseleng, onronna tello e jaji, massebbu tello jaji. Iyako engka tello nagattu panitia e, pammanu e mallagai tello. Iyako tello mauli talengi tauwe, Pak, namo ciddi mi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan. Kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapala mo paddoangenna bang e to? Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah was salatil qaimah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah was syarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iyako tabaca mu iyatu ko bangi tauwe, ko purai bang tauwe, Nabitta makkada, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iyako de tullei, pakai yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat, itu Nabi janjikan. Akkasiratu ko wenni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat Allahumma salli ala Muhammad, naseng tari Sayyidina. Makkadaka, magi Pak Kiai, naseng iyako Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to yanu. Iyako makkadako Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iyako makkada bammo Allahumma salli ala Muhammad, La Muhammad gaje tu muasenni gaga. Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iyako ke Sayyidina na, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya miko meki lolongang syafaat, melo tokki lolongang asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. De natu marejji massappa dalle nangka pole. De naturungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makunru-kunru tongeng sadditu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro. Kuaseng de tapala imate bawang ni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iyako iyatu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iyako de tullei, akkada banni Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iyako mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakangngi nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya salah satu yang mustajabah doanya. Makkitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta? Padahal itu bilangan genap, bukan ganjil. Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 umma'ku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabberejama'ki, selesai salam aja langsung to makkedde, illau doangngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa, nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak ah, gaje tu muaseng. Engka to cappa de mi bang manessa, la maut, la maut, la maut. Tapi engka to makmum jago, makkeda bammi, "Amin, amin, amin." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akka siaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala miro to? Hah? Sahada pammulang. Iyaro yaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyako nabacai tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya sehingga dia selalu merasa tenang dan tenteram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah, cuma biasa engka tau tu masalah cia selesai ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, nah? Bu, makanja' mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Iya, ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha. Kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De'. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaie. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraie pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, tuli peloknami. Ega, ega. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan air putih saja, Dek, bikinkan air putih. Ko purani takkibuarang, palennakangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang, "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennappa peneddinna. Yo puidi, depa natuda lakkai, takkeo pole. Mau nappa engka, dende pa telepon, SMS ka jumlah, ma-WA ka. Auwe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokki warkop e, aga nasa tauwe? Langsung pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iyako iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangngi siru'e ko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lakka nako Juppandang, mapeddi wettang yanu ko Surabaya, pura nabo sepeda yanu ko Kalimantan, mapeddi isinna yanu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de' nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De' to nakoro, Bu. Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkada, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasaba mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng, sabar sai. Ya. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappakatau-tau. Namo tau matoa, awe, engkana appona. Maputeni uluanna, sippotoni. Tama kamarae, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue. Mattitto. Naseng, "Aku pengen dibanyak." Awe. La haula wala quwwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia satu banding tujuh, ada mengatakan satu banding delapan. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de' to tu namarigaga naddara, de' to namaladda. Iya tu jandae bahaya. De' to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iya tu aroanewe sebenarnya memelihara suami tu gampang. Iya ko manrei tonrongi. Aja lalo talappesangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iya ko melo ijokka senyum, tantarai, tabawi sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, salama ki deng, utajangi tu rewa, de' nakakedo-kedo. Iya ko engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebbisa, makkebbisa matakkuki." Aja. Apa iya tu aroanewe, iya ko menre syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De' metto na normal. De' na normal. Iya. Menderita ne, meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empang, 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 empang. Magai, engkani lau cedde na de' talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iya ko meloki jajiang wija-wija, massikola agama, de' tasuro lao pesantren, alena metto melo. De' tasuro makkapala, alena metto makkapala. Bikin sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolaina pangantara'na. De' namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, de' na mejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada, "Begini-begini," ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Iya ko engka tau makkada, "De' nengka wappangewa sibawa bapakna, de' nengka usisala-sala pendapat." Dewa teppa. Kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak, perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden, tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat, laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik, karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciddi bang sipa'na, Pak, taala, ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta taala, amang kampongnge. Polisi, de'na nasalai kantoro'na. Tentara, de'na nasalai kantoro'na. Jassa, de'na gaga tau naadili. Pak Desa, de'na namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na taala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyamo tu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana na cia roko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Am, am. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussai. Mallao lisu mangurusu, de'na melo selesai. Apa tania anggotana? Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallao lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kota, tasiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu mana jama-jamange nappa de ni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobi, makkobi de nijampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu'ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselle ni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengari ni jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangi allalengenna ko so rimonri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Yako iya natulle pajokka amal lino, Pak. Kemudian, addampengengi tau salae, yako salaki illau addampengi. Tegere kanjana. Wa afina anin nas. Addampengengi rupa tauwe. Yopu idi, yako salai te, nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Yako tau sala, addampengi. Yako idi sala, ilo addampengi. Selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola? Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabissa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta kale Sidenreng, yako ciako mappangewang, yako ciako maja nyawamu, yako manu'na bali bolamu menre ko addemu na de nabissa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba kere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iya ko tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iya ko addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai, iya ko majami makko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda dewa ko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi yako meki tama suruga, masagena lalangnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iyapa tapake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, walai deceng tau mappeja lokko ridi. Iya nangka tau masekke, abessaki. Angka tau paojaki, tilodongengi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona tauwe, itu salat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge, aja umpodangi. Bali bolata macicil motoro, idi paleppai. Tulle mo? Tulle mo, Bu? Tenullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir penutup. Karena saya mau, maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru, Riau. Jadi saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid 1 minggu di sana. Jadi saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat At-Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sungatta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawatta. Nasaba tau megai salawatna lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa lolongeng. Nomoro sidi salawa, manessa lettu. Namo kapuji-pujian mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. Dena marejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana. Aga? Passidekka. Iyana mabessa mo tauwe tette i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri, nadecengi dua. Tapi iyana mabessa mo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa, de gaga tau magala massidekka, napau ja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale? Abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah, kedermawanan. Iyana mabessa mo tae mabbere, nallupai maneng tae jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke e, namo tau sekke e cacca toi. Tau masekke e lagi caccai sekke e. Asa sekke payanu padahal lalina liwa sekke na. Gitu kan. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kama pi lino nappa paja lolongeng appalanna materru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi ko tulle mannennungengi, insyaallah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, sakilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wija mancaji madeceng barakka'na. Namo iyami tu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insyaallah dijamin keselamatan. Kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iya ko demo patulle mapala iyaro, mate bawanni. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.